Ik bün Dagmar Rieß un ik bün en echten Hamborger Deern. In Hanna un de Hummel speel ik de Adele. Dat is en Fro, de anner Lüüd de scheune Stadt Hamborg wiest. Se mookt dat mit veel Hart un Seel un hett so veel Freid, de Stadt to wiesen, de se sülvst so leev hett. Un dat is en Sook, de ik mit düsse Adele gemeen heff. Un so weer dat för mi en grote Freid, düsse Rull to spelen. Wenn een Hamborg kennenlehren will, denn mutt he natürlich ok no uns Michel hen. Wi Hamborger sünd ja heel un deel froh, dat wi em hebbt. Weetst du, dat uns de Michel mol vör över 100 Johr afbrennt is? Wi weren so trurig, dat wi em foorts wedder opboot hebbt, un twoors akkroot so, as he vörher utsehn hett. Dat is mien eerstet Höörspeel un ik dach, ik sitt dor vör en Mikrofon un snack dor rin. Over nee, dat is veel mehr as bloots snacken. Een mutt dor mit'n ganzen Lief dorbi sien un en Rull spelen. Un wenn een dor bloots en lütt Sook nich richtig snackt, denn weer dor glieks de Stimm op'n Kopphörer to hören von uns leve Benita, uns Regie. Dat weer bannig opregend, dat dor Lüüd akkroot mithöört, wat een snackt, un dat een so veel Geföhl un Speel in bloots Snacken bringen mutt. Un wat dorbi rutkomen is, is eenfach wunnerbor. Hanna un de Hummel, dat is so en scheune Idee, dat dor uns Hamborger Figuren lebennig warrt un mit en lütt Deern in Snack kümmt. Un dat düsse lütte Deern op düsse Oort mit veel Spooß de scheune Stadt Hamborg kennenlehrt.